Sodales, gaude quod tuum habes, noli cupere ea quae non tua sunt, noli cupere ea quae aliena sunt. Gaude in ea quam habes. Habeo vobis hodie fabulam Aesopicam, quae hanc rem probat. Salvete, sodales! Haec series est Rem Tene. Est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Aesopicam narrare velim. I want to tell you all today an Aesopian story, an Aesop's fable. Hodie vobis fabulam Aesopicam narrare velim. Ad fabulam! Ecce canis. Canis gaudet, quia carnem, meat, carnem habet. Caro canem multum delectat, et eam comedere cupit, wants, desires, cupit. Canis igitur carnem domum ferre debet, must, should, ought to, debet. Domus tamen canis non prope, sed procul ab eo abest. Canis laetus carnem per silvam fert. Canis laetus carnem per campum fert. Canis maxime gaudet, et carnem suam comedere maxime cupit. Tandem ad fluvium venit. Canis per fluvium natat, et carnem fert. Carnem ore tenet, dum natat. Aqua fluvii pura et limpida, clear, translucent, limpida est, et sicut speculum. Canis, cum carnem ferat, aquam spectat et "Quid est hoc?" cogitat, he thinks, cogitat. "Ecce alter canis." Canis cogitat: "Alter canis est, cum carne. Caro ista aliena tam pulchra est. Eam comedere cupio. Si carnem eius cepero, I take, I capture, I seize, cepero, duas habebo, non tantum unam." Canis spectat alterum canem, et carnem alienam ore adpetit, goes for, seeks, attacks, adpetit. Dum carnem alienam ore adpetit, propriam amittit. Canis confusus carnem suam propriam abire videt. Aquam spectat, et canem videt sine carne. Quam tristis est canis! Canis domum sine carne et sine gaudio it. Quid docet haec fabula? Amittit merito, deservedly, merito proprium qui alienum adpetit. Sodales, nolite abire, manete, manete! Ego totam rem dicam, celerius, et sine vocabulis Anglicis. Est quasi certamen, a challenge, a competition, certamen. Potesne certamen superare? Viderimus. Salvete, sodales! Haec series est Rem Tene. Est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis fabulam Aesopicam narrare velim. Ad fabulam! Ecce canis. Canis gaudet, quia carnem habet. Caro canem multum delectat, et eam comedere cupit. Canis igitur carnem domum ferre debet. Domus tamen canis non prope, sed procul ab eo abest. Canis laetus carnem per silvam fert. Canis laetus carnem per campum fert. Canis maxime gaudet, et carnem suam comedere maxime cupit. Tandem ad fluvium venit. Canis per fluvium natat, et carnem fert. Carnem ore tenet, dum natat. Aqua fluvii pura et limpida est, et sicut speculum. Canis, cum carnem ferat, aquam spectat et "Quid est hoc?" cogitat. "Ecce alter canis!" Canis cogitat: "Alter canis est, cum carne. Caro ista aliena tam pulchra est. Eam comedere cupio. Si carnem eius cepero, duas habebo, non tantum unam." Canis spectat alterum canem, et carnem alienam ore adpetit. Dum carnem alienam ore appetit, propriam amittit. Canis confusus carnem suam propriam abire videt. Aquam spectat et canem videt sine carne. Quam tristis est canis! Canis domum sine carne et sine gaudio it. Quid docet haec fabula? Amittit merito proprium qui alienum adpetit. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Placuitne vobis haec fabula? Vultisne plures fabulas Aesopicas audire? Facite nos certiores. Make us more certain. Let us know. Facite nos certiores. Nobis scribere potestis infra inter commentarios, vel etiam apud situm nostrum habesnelac.com/contact. Volumus audire responsa vestra. Ergo scribite nobis. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis, et vere quam maximas, quam plurimas, quam summas gratias agimus patronis nostris apud Patreon. Nam sine illis haec agere non possemus. Est valde difficile. Ego sum magister ludi, et sic agere multum temporis postulat. Ergo, si patronus esse potes, si patronus fieri vis, ligamen infra est positum. Non multum constat, sed multum significat. Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Et si placuit vobis hoc episodium, ecce hoc episodium multum vobis placebit. Curate ut in proximum valeatis, et mementote, sodales: rem tenete, verba sequentur.